Ki bhabna kura ase to? Nohobo, nohobo. Nohobo de. Ami khan 24 into 7 ase. Ami khan 24 into 7. Every hour. Kagos bi likhi kena ase. PMO te bi kagos likhi se, yaro logo te bi ase, home ke bi koi kena ase to. To hoile bi tai khan eku reply na dila, ami khan kot pra dibo na. Utai sa linga koi kena Christmas khotom ho jaye. To tai khan reply na dikha, moi khan bi kam nokribo, duty nokribo. Ami khan duty, 24 hours moi khan duty kura ase. Duty off. Ami khan bi chupchap boha nohoi to. Aro bibi moi khan kura ase, ki kore bi, dangor sab aa jaa kura, sab UT staff ase nohoi. Kile UT ke chaise? Etu to, hoi, etu to, enika ami khan to tai khan ke koi kena ase. Hoile bi tai khan pra last year pra ami khan kiman jon camp te jai kena bi kotha koise. Hoile bi tai khan dibo dibo koi kena na dia hoise to. Etu pra, etu tu yete UT pra, CO pra, na dia nohoi to. No UT for seven for 3 years. Shame, shame. Government pra dibo laga ase to. Etu to UT pra kot pra dibo na. Etu pra. To government to dusra region khan to dia ase, kile UT khan ke na dia? Ha? Ami khan to NSCN nohoi na ki? Region khan ki? Ami khan region khan ko bosti ji boi kena ba ase. Na dile sob na dibi, dile sob dibi. Ami khan equal treat, equal treat. Etu to yete kobole na, ite kiman kiman koi thakile bi yete tu kam nai ko. Ami khan to kote kobo nohole, CO logote nokoi kena kote kobo. Oh, hoile ami khan CO, UT staff ase to. Koi kena ase to. Bar bar government ke bi koi kena ase. Hoile bi nohobo, nohobo, aji to etu ami khan ke answer na dile, ami khan kam bi nokribo. Kurbo nokribo? Nokribo. Kun kun kam anile bi yete pra cancel kuri kena pathai dibo. Voluntary dibo. Hey. No UT statement for 3 years. Shame, shame.